ဟေး ဟေး ဒီဒူၣ် ဒီဒူၣ် ဟေး. ကုမၤ ကု ကု. ကလဲၤကုကုဟီအံၤ ကိးဝဲလဲၤလၢကပိာ်ထံလီၤ. ဝဲဟဲဒၣ်လၢလီၢ်ကုဒီးအံၤ ဒီး ဝဲ. အကုၢ်အကျၢၤထၢ. ဘၣ်မူနီၢ်လီၤဝဲအံၤ. လီၤထၢ. ဝါ. ဘၣ်ဘါကၢ်အံၤလီၤ တဘါကၢ်အံၤ ကုၢ်လၢ်ထၢနတထံၣ်ဘၣ်. ဘၣ် ကီးလၢတၢ်အူအီၣ်ကိးဘီအူဘီကၢ်အံၤ ဘၣ်မူနီၢ်လီၤအံၤ. ကုၢ်လၢ်ထၢ ကုၢ်လၢ်ထၢ. ဟ့ၣ် ဟ့ၣ် ဒီဒူၣ် ဒီဒူၣ် ဟ့ၣ်. ကုမၤ ကု ကု. ဟ့ၣ် ဟ့ၣ် ဒီ တကွဲ. ဒီဒူၣ် ဒီဒူၣ်ဝဲ. ဖးန့ၢ်. ဝ့ၢ် လံ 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 ဝ့ၢ် ဝ့ၢ် ဝ့ၢ်. ဟ့ၣ် အဲၣ်ဒိးလၢတၢ်လၢခူၣ်လံ ဟဲ. ဝါ. က့ၤတိၢ်ကီၢ်လီၤဆီဒီး အဘြိဂ့ၤ ဃံက့ၤဘၣ်ဝဲတိၢ်လီၤ. ဃုတိၢ်. နဲနံၤတတိၢ် နီတိၢ်ဝါ. ဟဲ ပြၢ်. က့ၤနံၤဝဲတိၢ်လီၤ. တိၢ်ခံတိၢ်. ဟဲ က့ၤလၢတၢ်လၢခူၣ်လံ တိၢ်ကီၢ်လီၤဆီလံ. က့ၤနံၤကုနီၢ်ဂၤနီတဖျၢၣ်ဘၣ်. ပှၤကညီတၢ်နံၤဂၤဖျၢၣ်ဂၤဖျၢၣ် ယဲတနံၤနီတဖျၢၣ်ဘၣ်နီၤ. ပှၤ ဖးန့ၢ်လီၤဝဲဒၣ်. ကွၢ်ထၢ. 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 အိၣ် လၢ်ထၢ ကလၢ်ထၢ ဧၢ. အံၤ ဖးန့ၢ်ဝဲန့ၣ်.